Yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, Awˬ hkuiˉ peuˍ ve 37 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ, yawˇ awˬ pa Yaˍkoˆ lehˬ, yawˇ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ Yoˇsehꞈ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ nyi paˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Yoˇsehꞈ yawˇ tzuhꞈ maˆ mawˬ ve yawˇ ve caˍ kaˍ k'o, to huˉ taˍ leh, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ve caˍ kaˍ k'o, yawˇ ve caˍ kaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ peu chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ viˉ paˍ teˇ hpaˍ k'o, yawˇ htaꞈ leuˉ leh nyi bawˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˍ ve 37 kaꞈ nehˉ 9 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, mvuhˇ nyi ha pa meuꞈ keu shiˍ 11 shiˍ yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ peu laˇ ve tzuhꞈ maˆ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ leuˉ leh nyi bawˬ jaˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ tzuhꞈ maˆ mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi htaˇ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh boˆ taˍ leh, Yoˇsehꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˍ ve 37 kaꞈ nehˉ 23, 24 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ htaꞈ yawˇ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh, aˉ poꞈ tzuhꞈ ma g'a kehˉ baˬ leh, iˉ kaˆ maˇ cawˬ ve naˍ bawˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo keu piˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hawˇ caˇ leh shu tiˉ pehˍ leh, teˇ pawˆ kaꞈ maˇ tuˍ jaw ve tuˍ hpu teˇ maˬ awˬ hk'aw lo keu piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ naˍ bawˍ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ leh, taˇ kaˍ te paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ 20 htehꞈ hawˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ peuˍ 37 maˬ kaꞈ nehˉ 28 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ 30 htehꞈ hawˇ caˇ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 26 maˬ kaꞈ nehˉ 15 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ shu yuˬ k'ai leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ hoˉ yehˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ Hpawˇtiˆhpaˍ tehꞈ k'oˆ ve maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ hawˇ piˇ leh, yawˇ oˇ kaˬ lo Hpawˇtiˆhpaˍ yehˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, teˇ nyi htaˇ yawˇ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve pa taw, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ yawˇ g'aˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ baˆtiˆsaˬ hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ chi maˇ te shiˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ awˉ lawˉ yawˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. 40 nyi 40 haˉ maˇ caˇ maˇ dawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, caˇ tuˬ htaꞈ cuˇ leh yawˇ htaꞈ beˬ laˇ ve lawˇ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ maˇ caˇ maˇ dawˬ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈ poˍ lonˉ Hpawˇtiˆhpaˍ ve awˬ miˇ ma htaꞈ pa taw, Yoˇsehꞈ htawnˍ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shu yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ leh tuˍ piˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve co ha chi ve suh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ tehꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ kaꞈ nehˉ uiˍ 3 maˬ kaꞈ nehˉ 19 awˬ hk'aw lo chi k'oˆ taˍ ve, htawnˍ hk'aw chehˇ ve awˬ ha teˇ hpaˍ htaꞈ bon ca maˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ tanˬ te htaˇ, a shaꞈ 30 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ceˇ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ kaꞈ nehˉ uiˍ ve 3 maˬ kaꞈ nehˉ 23 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kanˉ tanˬ te htaˇ, a shaꞈ 30 hk'awꞈ hk'e gaˬ peuˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˍ ve 42 maˬ kaꞈ nehˉ 6 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ tzuhꞈ maˆ mawˬ ve, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve tzuhꞈ maˆ oˇ ve awˬ tehˬ awˬ na biˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˍ ve 42 maˬ kaꞈ nehˉ 6 awˬ hk'aw lo chi k'oˆ taˍ ve, awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw, Yoˇsehꞈ lehˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw jawˇmawˇ te chehˇ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ caˍ shiˍ hawˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo boˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ yawˇ tzuhꞈ maˆ mawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ la ve pa taw, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo caˇ tuˬ ca vuiˬ caˇ la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ peu ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi htaˇ chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ. Hpiˇliˇpiˆ kaꞈ nehˉ uiˍ 2 maˬ kaꞈ nehˉ 10 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hkanˍ chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, chaw hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi htaˇ chaw hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a peu tuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ, yawˇ hui ve awˬ nyi paˍ Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ te chehˇ ve htaꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ hui htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo hawˇ baˬ laˇ taˍ peuˬ ve pa taw, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ, nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ peuˍ ve 45 maˬ kaꞈ nehˉ 5 awˬ hk'aw lo chi k'oˆ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ leh, ngaˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu piˇ tuˬ yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ k'ai taˍ peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ chehˇ kuiˬ lo laˬ leh teˇ geh g'a chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, meuꞈ ve kaˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shaꞈ g'a tiꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ kuiˬ lo mvuhˇmiˬ lo teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ htawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve chi ve lehˬ, nawˬ hui htaꞈ pa taw maˇ heˆ, nawˬ hui hawˉ baˬ laˇ ve pa taw maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ pa taw, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, maˇ g'a suh tuˬ, G'uiˬsha lehˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ gu taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e te k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ haw caˇ laˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ beuꞈ ve nyi ma tzuhˆ ve teˇ ceuˬ maˇ te. Yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la leh, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ponˬ piˇ ve chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha gu taˍ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ na g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Luˉkaꞈ liꞈ 23 maˬ, kaꞈ na eˉ 34 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Awˬ pa-oˬ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpeh hkaoꞈ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui hk'aˬ hk'e te ve htaꞈ yawˇ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ laˇ ve, yawˇ htaꞈ htaꞈ pehˍ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. Yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ hpeh piˇ tuˬ, G'uiˬsha geh ga lawˬ hkawꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ ve 45 maˬ kaꞈ na eˉ 7 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, Yoˇsehꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ tiꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui g'uˇ suhˍ ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a tiꞈ chehˇ tuˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ hk'aˇ gu taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ piˇ lawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve, aˉ yaˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ lehˬ, yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ, kaꞈ na uiˍ ve 45 maˬ kaꞈ na eˉ 8 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Chi htaꞈ pa taw ngaˬ htaꞈ choˬ kaˬ lo peu laˇ ve lehˬ, nawˬ hui maˇ heˆ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ uiˍ jaˇ ve a maˍ lonˉ hpehꞈ la piˇ leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ ngaˬ htaꞈ uˉ peunˍ tcuh laˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ hpehꞈ la ve chi ve lehˬ, yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw maˇ heˆ tehꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ tuˬ ve aˉ yaˇ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ suh ve htaꞈ g'aˇ peuˬ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a taˍ ve yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 28 maˬ kaꞈ na eˉ 18 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ yawˇ hui geh jiˇ laˬ leh k'oˆ piˇ ve, Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ ngaˬ htaꞈ piˍ laˇ peuˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve, miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a taˍ peuˬ, yawˇ htaꞈ piˍ laˇ peuˬ ceˇ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaꞈ na uiˍ 1 maˬ kaꞈ na eˉ 20 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Kanˇ paˆ oˇ ve lehˬ, Hkriꞈ htaꞈ suh keunˍ lo k'awꞈ tiꞈ tu la piˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha yawˇ ve laꞈ sha paˇ lo yawˇ htaꞈ mui tcuh taˍ ve yoˬ. 21 maˬ, yawˇ lehˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ, kanˇ paˆ uiˍ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ, awˬ g'aˇ uiˍ shehˍ hpaˇ hk'a peu-eˬ, jawˇmawˇ hk'a peu-eˬ leh, awˬ meh hk'a cawˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ, chi tiˉ caˇ naˍ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ tiˉ caˇ naˍ maˇ k'oˆ, chi hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve yoˬ. 22 maˬ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ hawˉ lo G'uiˬsha teh taˍ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ hk'a caˉ daꞈ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ uˉ peunˍ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ suh ve htaꞈ g'aˇ peuˬ ve pa taw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ ve maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ yawˇ g'a taˍ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sha paˇ lo mui taˍ ve yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ leh, yawˇ ve awˬ pa Goˍsehˍ lo gaˬ la htaˇ, Yoˇsehꞈ kaꞈ iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ leh ca nyi ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, oˇ kaˬ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo mawˬ daꞈ htaˇ, ha lehˬ jaˇ ve pa taw, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve hawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ ve 46 maˬ kaꞈ na eˉ 29 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve, Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa htaꞈ ca hpfuhˇ daꞈ tuˬ, iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ leh Goˍsehˍ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui hpfuhˇ daꞈ ve teˇ yanˇ, Yoˇsehꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa htaꞈ maw chaweh behˇ kuˉ taˍ leh hawˬ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa htaꞈ mawˬ htaˇ, maw chaweh behˇ kuˉ taˍ leh hawˬ ve yoˬ ceˇ. Ha lehˬ jaˇ ve pa taw, maˇ mawˬ daꞈ ve mvuhˇ maw jaˇ ve pa taw, g'a mawˬ daꞈ htaˇ ha lehˬ jaˇ ve pa taw mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ maiˉ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi htaˇ kuˬ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, Yoˇsehꞈ yawˇ ve hawˉ yehˬ lo maˇ shiˍ k'ai g'uˇ suhˍ, coˇ kaˬ lo Goˍshehˍ lo teˇ kaˬ lo mawˬ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ hpeꞈ lo ca mawˬ daꞈ la tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ na uiˍ ve 16 kaꞈ na 22 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi beuꞈ nawˬ hui g'a dawˇ haˍ ve htawˇ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve pa taw, nawˬ hui ve nyi ma g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui ve ha lehˬ tuˬ oˇ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ hui geh henˉ yuˬ maˇ g'a tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ pa leh yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ geh gaˬ la htaˇ, yawˇ hui ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ ve 43 maˬ kaꞈ na ehˉ 34 awˬ hk'aw lo chi k'oˆ ve, Hk'e te leh, yawˇ hui Yoˇsehꞈ geh hti caˇ hti dawˬ leh, ha lehˬ ha k'a ti chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ geh gaˬ la leh, ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ ve yoˬ ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ teˇ geh ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ha k'a yawˇ ve hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ 14 maˬ kaꞈ na ehˉ 15, yawˇ geh teˇ geh mui caˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hpaw maˍ ve 19 kaꞈ na ehˉ 9 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Peuˬ leh mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, chi htaꞈ bvuhꞈ taˍ-oꞈ. Yonˍ ehˉ ve hkehˉ caˉ kuiˬ lo k'ai tuˬ gu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Peuˬ leh, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yonˍ ehˉ ve hkehˉ caˉ kuiˬ lo k'ai tuˬ gu taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hkanˍ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh gaˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve hti caˇ hti dawˬ pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ gaˬ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ bon uiˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇsehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ htaꞈ yawˇ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ nyi bawˬ leh hawˇ caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve chaw ceuˬ yawˇ htaꞈ hawˇ caˇ ve, yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ htaˇ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve pa taw, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ maˇ cawˬ kaꞈ yawˇ htaꞈ venˇbaˆ cawˬ ve hk'e, teꞈ chiˉ maˇ te yaˇ kaꞈ te yaˇ ve hk'e te leh yawˇ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo keu piˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ suh kuiˬ ve venˇbaˆ maˇ cawˬ htawˇ, shu yawˇ htaꞈ tiˉ pehˍ leh tuˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve co ha chi ve suh taˍ peuˬ ve co ha chehˇ kuiˬ lo suh mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, htawnˍ hk'aw lo tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, oˇ peuˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ suh ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve kanˇ paˆ, miˬguiˬ hk'oˆ ve kanˇ paˆ hk'a peuˬ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo jawˇmawˇ hpehꞈ ve chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh leh bawˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, htawˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi htaˇ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ tehꞈ, chi hk'e te g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ pa Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo gaˬ leh, Yoˇsehꞈ geh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ ve ha lehˬ ha k'a g'a chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi htaˇ gu taˍ hehnˇ taˍ peuˬ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ geh teˇ geh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve yoˬ. Hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ g'a hpfuhˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ jaˇ leh mehˆ g'uiˬ tawˆ la htawˇ, ngaˬ hui ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ yawˇ shiˆ baˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve chaw teˇ g'aˇ leh awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le oˇ kaˬ lo gaˬ tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ veuˬ. Ngaˬ hui gu taˍ hehnˇ taˍ veuˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve chi ma ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw